ओ भाई दी, ओ भाई दी, ओ कते हो? कारे सोरा तोतल्या, कांई हो रे थारे? अले थी ततला यां बेटा दुतान पे, ताला नी आपी कते कते दिमा, नोतो आयो वगा दिमा ताला आपी, दामुन थाई न आवांगा दलम दलम। कारे, जामुन के खाई ने आवे, नोतो तो आयो कोनी के कोनी। अले, आपले गाम के पेले लू गाम कोनी कई, वते, वते मांदो है वते, ये दामुन मनाया, मने हुन्यो आपका, आपला गाम का ना गया। आपणा गाम का ग्या जिमा तो मुं कई करूं? आपले घर से मेले वो कितन दादो कोनी कई, वन के तो नोतो ही नी आयो ने, वो दिमा तली गयो कितनो, ने वन का घर का न तब दिमी ने आई ग्या ने, मो किलो के दामुन लाया ने, मो हर का किलो ने, आपी वना नोता ती दिमा या ता आपी ताला के। वाह, साल साला ने आपी, आपी वां साला ने कन्ने आपणा ओर कीदो तो पसे, के वना नोता ती आग्या, पसे कई करांगा आपी? अले, तू ही नोत ले याल, वो दिमी ने यो आपलो गाम को चिकलो ने, ओकी भी ले दा, ता आपे वां की दांगा, के मान जिमा दो, ने मैं नातांगा ताके बंदोली में, ने थामला मा दांगा ताके यां, जिमा देगा वी तो कई बात कोनी, आपी तो ताला याल भाई दी याल। दे तो जिमा हाटे आपी दूसरा री बंदोरी में नासा, वना नोता ती, ने ठामड़ा मा दांगा, है नी? बस यूज काम री ग्यो तो, थू है नी? आज नी जाई रियो मुं तो, जाणो है तो जा। यां के मां को के माजनो कोनी कई। माजना मा मनखा में, मनख दांत काढ़े। थी यां होतल पे बेता बेता, फिली की मनका की ता पिदाव ने, होतल्या तोल्या कलो बेता बेता, तो आंटी बोला तो वां फिली में दिमा ताला नी याल, मा बाबा को है, के भाई दी दिमा ले ले ला को वो, मा दीदी को, मा मम्मी को। वाह, चाल द्या, रो मती। हाँ, जामुन की हर तो मोई आई री, मोई टपका र्यो हुआ, हाथ साफ कर्यो हुआ, ने मुंडा में कार्बन जमी र्यो, साफ कर्यो हुआ, ने मो तो जमका रावड़े दूंगा इनमें, मजो ही जागा। वाह, ने ताते वीडियो देख लो नी, के मैं कते दिमा जाऊंगा ने, जिमला में कते दिमांगा ने, आगे कई कई वेगा, तो देखवा के बले, अगला पात के देखवा बले, ते तेनल ने तताई कर दो, ते तताई नी करो याल, कर दो नी याल, मतलब मत मत कॉमेडी वीडियो वालों ताकि बले कर दो यार, भाई दी वी की दो आने, वीडियो ने लाइक ने टेन कर लो, की दो आने एक बार। हाँ यार, यो तोतलो सही बात की हो कि थी वीडियो ने लाइक नी करो। ने अगलो पार्ट में कई वेगा, मैं कटे जिमा जाऊंगा ने कई कई वेगा, वो सब आपणे अगला एपिसोड में देखवा बले मिलेगा। तो अणी बले चैनल ने सब्सक्राइब कर लो ने वीडियो ने लाइक करो ने शेयर करो।